Ri-ri-ri-rişə bızın tı, ji-ji-ji-jimoni çəş kə. Ri-ri-ri-rişə bızın tı, ji-ji-ji-jimoni çəş kə. Ə-ə-ə-Əvestə çəş kə, Ğı-ğı-ğı-Ğıroni çəş kə. Bə-bə-bə-bətı, ha inson, Xı-xı-xı-Xıdo ağıl doy. Sı-sı-sı-sıxani fik kə, zı-zı-zı-zıvoni çəş kə. Şə-şə-şə-şəvi sə kay ro, ni-ni-ni-nibəbe tov doy. Şə-şə-şə-şəvi sə kay ro, ni-ni-ni-nibəbe tov doy. Rə-rə-rə-rə bədə maştəy, zə-zə-zə-zəmoni çəş kə. Bo-bo-bo-botı İlahi bə-bə-bə-bəlo bığando, sə-sə-sə-səbr kə kam-kam, də-də-də-dəmoni çəş kə. Çə-çə-çə-çənəndə nıştə, bı-bı-bı-bıtojnoj aspi. Çə-çə-çə-çənəndə nıştə, bı-bı-bı-bıtojnoj aspi, dı-dı-dı-dı dınyo soybi di-di-di-divoni çəş kə. Lə-lə-lə-lələ oğoş kay mı-mı-mı-mı Mir Fəyazi, tı-tı-tı-tınən oğo bi, i-i-i-imoni çəş kə.